Pachepa la ira pihi iskan. Ne pachepa ji. Ne pachepa shinai. Pachepa ji. Grihan palau kasa ba video ka. Pihi ba sandi na o is sa han shai. Ai ba sandi ba sin shai ba sandi ti shai. Wai gran se ka kamai a ira sa. Wai ya so ne ba med me i wai ba mlai ba me i ba pa hiar wai si kitu wai. Se pa snack.